কিন্তু এবাকা প্রবলেম আছে ভাই সরকারর করে। যেহেতু আমরা দুহান সংগঠনে এনইপির ওয়ার্কবুক, টেক্সটবুক জমা করেছি আমি, সরকারও এবাকা বিভ্রান্ত করছে যে কোনহান ছাপানি। মরা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার তরফেত্ত মি অ্যাজ আ জেনারেল সেক্রেটারি গুয়াহাটি আঞ্চলিক, সমাজর মানু যে বিজ্ঞ মানু বলেছে তারা সত্যি না শুনি মনে হয়। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা সমাজর কাম করে নারতা? যদি নারে, এবাকাই মাতে দেই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা কিতা এমাটিক অযোগ্য সংগঠন হইলা তা? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা কিতা ইনকম্পিটেন্ট? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভায় যে লেরিকহান সাবমিট করেছে, ঔহানাত ভুল আছে তা, কোনো ওই দেখা সোতা। লেরিকহান নানি করেছে, আর দেখানির কোনো কথাই নেই। নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ আসামর মুরব্বী ডাঙরিয়া ক্ষেত্র রাখতে আছে। তা 2022 22 আগস্টে যেবাকা ডক্টর রেডুসবাবু এই মিটিং সিটিং লে করিয়া সোশ্যাল মিডিয়া পোস্ট আনতেছি। জনগোষ্ঠী লো আমি এনইপি মাতৃভাষা লেরিক করতে পারে, বাধ্য করতে পারে। কাকুয়ে নিজে ও পোস্ট আনা কমেন্ট করেছে, আপনার এই উদ্যোগ ফলাক জানালো। কিন্তু পরিতাপের বিষয় হলো, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদরে না মাতিলি। কাকুয়ে নিজে লেখেছে। এখন কোনহান আছে, এই মরাং আছে। আর কাকুয়ে দেখতে পারে। 2022 22 আগস্ট কাকুর পোস্ট আর কাকুর কমেন্ট আর 23 আগস্ট। এহান আমি না মাতিয়ার। এবে হাবি বিজ্ঞ মানুয়ে হারপাছি। হাবি বিজ্ঞ মানুয়ে হারপাছি। এবাকা সংস্থা আমরা ডাহাসি। আমি মানিয়া নিয়ে আলাম, ঘুরিয়া নিয়ে আলাম সংস্থা। তোমার সংস্থায় কাম করতে পারে, কামও কাম করতে, আমিও কাম করতে পারি। তোমার মধ্যে ইমান নেই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভায় এতা ইনকম্পিটেন্ট থাং, অযোগ্য থাং? আমি লেরিকহান করে নারিয়ার থাং? যদি নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদরে না মাতেছিলাম, ঔ মিটিং, পার্টিকুলার মিটিং, তার আগে তারা কিতা কমিউনিকেট করেছে আমি কিছু জানা যায় না। ঔ মিটিং ঔহানাত যদি না মাতেছিলাম, তাইলে তানু এডুকেশন মিনিস্টার লগ ধরিয়া, তানু সময় না লাগে। মনে হয়, তানু বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভারে অ্যাপ্রোচ করা যায়। তাইলে আকসাটে বইয়া, আকসাটে বইয়া, আমি লেরিক কোয়ার্টার এক লেগে তোমাদের পাঠানো হয়। কিন্তু তানু এডুকেশন মিনিস্টার করে লগ লাগা, তানু এসসিইআরটি ডাইরেক্টর করে লগ লাগা। যেহেতু সরকার দল এখানে চালা, যখন সংগঠন দল তাই সরকার দল লেদা লাগাইতে ইয়া বিশৃঙ্খল ইয়া তুমি আর কি দিস না। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার স্ট্যান্ড, তাই মাতৃভাষা শিক্ষার ক্ষেত্রে কারেক্ট ইমার ঠার ফরওয়ার্ড জানি থ। এবে কি হাবি মুখে মাতানি করা হবে? যদি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভায় যে লেরিকহান তোমাদের দিগুহান কারেক্ট ইমার ঠার না থার, তাইলে আমি তুমি আমি তারা সমস্যা।